Kaīls paskaīls wisēimans. Stwi ast arwiskai rikīwiskan dētan, pilnibi, pilns mēniks teinū tenka en deinamans. Stwen ast deinai. Mēniks tenka kīrsa timran meddjan. Mēniks ast kīrsa timran meddjan, timran prūsiskan meddjan, timran sudāwiskan meddjan. Be šis mēniks ast wēlin mēniks, welīnin mēniks, beggi pa welīnins, pa welīnins sta ast pirmā pilnibi, sta ast pirmā pilnibi pa welīnins. Subs stas wēlin kēsms ast tēnti, tēnti ast subs stas wēlin kēsms. Be as mēri, as nadruwēi, kāi wēlis senrīnka si, perēit, perjāt, perskraida stwi ainuntkwēi en swāise deīktans, prei swāise zmānentins. Tēt as dirēi, kāi en dāngu tēnti ast upjai, be mēniks mazzi būtwei wīrst klīpun si dīwai. Stesse paggan sta ast labs izpalsnis, kāi mes teinū tennan widāimai. Wisēimans deiwūtiskan wēlin pilnibin, deiwūtiskan welīnin pilnibin. Ērdiw.